Mio soma nĩkĩ? Na mbona ni nyoka? Lakini nĩenda nĩ katava. Nĩenda tiũtũnga sukulu na tikindĩ tiũtũnga vaa kaunti ya Makueni, tiũtwaa Masaku nũndũ kwĩna thĩia. Na ndo yu tũtomea walimu wa natharĩ. Nĩ yu tũtomea walimu wa natharĩ. Mũtu la no wambie kwandĩka. Wani ũsomethie natharĩ? Lakini uto ukoyiwa pata. Ukoyiwa pata na mwalimu. Ethwa wewe bweniti ũsomethie nasale. Na no mutalo tu, ni mutu yawe. Manengwa chao. Mano kati wa ngili 30 na ngili 41. Between 30. 41. 41,000. Ndukũlya mwalimu wa natharĩ kĩndũ. Mwalimu wa natharĩ yu. Ndumũndavya kĩndũ. Yu nũkũandĩka yu. Ethwa wakwa no daily. Nũkũne kĩvalũa. Ethwa wakwa no ndĩi. Nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ yu. Na ithuĩ nĩ nĩsĩ yu yambĩĩa kũema ivalũa kũu alimũnĩ ma natharĩ. Kuna mtu nĩwĩa kwani. Alimũ ma natharĩ kwa. Kwa kwanza yu. Ethebe mwalimu wa natharĩ wĩthukĩtie. Pe mwalimu wa atutabi. Pe mwalimu wa natharĩ wĩthukĩĩsya, ũkwenda mũthũkũmi wa kũsimba mũũnda. Kana ũkwenda kana kanini kotũmĩthya. Nĩ kandalati. Ũyu mwe pange. Serikali nĩyandĩka alimũ. Ma tena, tena tũlĩ. Ĩkandĩkĩwa mbesa vingĩ, wethĩa sukulu ĩna syana itatũ. Wethĩa mũyo pulo njusi. We kuongela hiyo. Eh? We kuongela hiyo. Nĩwalonda vi. Poli mũtũ. Poli ũmwe ani ndikona nĩwandavisye. Sense. Ayo pati mbaya. Ndio pati mbaya. Ukaja. Mbona wewe na kuna wani na no mbea mwini. Utainete po, utathi studio. Yanga waya studio. No nie. Ya mũthwa. Ngwendie kũtola kĩpumbu ũyũ. Eh? Ngwendie aitola kĩpumbu. Au pe vanye nthũkũmaa na ndia. Ndia ĩva. Lakini nĩ ndia mbũĩ. Ndongo nĩ ya makovi vau. Umuti mama na kuya ongela. Tati pelek Mutula. Ngapana Makueni. By the way, kaunti ilingĩ no syosa molotos. No wĩsĩ ĩvinda ya Kibwana. Okie kia kĩndũ kyake kya unique kya universal health care. Ila ingĩ syoka benchmarking. Mutula nake nĩ wake kĩndũ kyake kya alimũ ma nasarĩ. Ĩ. Wambĩĩa kuona kaunti syambĩĩa ũkakũĩ, masomethanga sya ata. Ĩ, na kwa nĩ no kũlyo kũla kwĩ ngavana. Hatu pingu yeyu. Ĩ, tukulu. Ĩ, ya ndia. Kĩla tiemane kũthi tukulu. Kya tũndũ yeva. Ũu nĩ ũmwe ũla ala matata kũkwatĩthya kwĩsĩ kwĩthĩ twĩna college ya ndia. Mwitũ ũndũ aeneni. Nĩ kana kwĩthĩa ndia paa Kenya nĩtwelekanga. No Wĩ imagine kilasi kĩima kya ndia. Na mayandĩkĩwa. Nyama kemba ndia le tongoje. Ona malimũ. Ai, leo malimũ. Bado no ndia. Wĩta kwona andũ. Ai, matwaĩte ndia kũu tokoni. Ũguo me mbuleki. Uka kile wili. Eh. Uko na mbiki. Ha, kudela, na kitambi, taga. Hatwaĩte ndia. Hati mbuleki. Vandũ vanga, ũndũ syana syĩtawa, okay, kana ketw'a ĩvuku ya hesabu, ketw'a mathematical set. Asyai ma ndia maletha maĩtwe ndia ii sya sikali. Ii syathelile. Ina pamba. Eh, kana wone kana. Ndia yavona. Twanea kũthi totoni. Ende yo ndia neva. Mũndũ ũkwĩpanasya ndatambũawe. Nata mwaja. Ndethia. Ete kĩndũ. Ũno ũkamũkũlya. Ete wata. Wĩw'a. Etana. Ata wĩta wata. Wĩta wata. Nditawa. Ũka. We. Ũka. Nĩtawa. Ũwe wĩ mwe. Ũka ba. Wese ve ndia na ve kumbavu. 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 Ona nyume ota. Lakini wa wĩ kilasinĩ kya nũkũ. Kumbavu. Na wĩ kilasinĩ. Ta pulale kwa iwa. Ngima ĩ, sika ũsumbĩke. Nũtuma twĩka mũmaitha wotũ. Ngima ĩka ũsumbĩka. Nũtuma twĩka mũmaitha wa isyo. Nũtuma twĩka ndia ya. Kaya loli gogo. Ona wanũlĩtie isyo na no. Ngima ĩka ũtumbĩke. Baba na wathi ũcio na ndũwezi tumo bana. Twĩka mũmaitha wa isyo.